Ai bang, lamo nian bang buko ni bang. Iyo. Nak pokat dak? Maling pokat yak? Di mano? Belakang. Punyo wong bedeng itu ya? Iya, apa aman? Ai aman apo kak? Aman, tenang be kau tuh. Emang wongnyo kemano? Mudik lebaran. Alangke cepetnyo lebaran ya belum? Ai banyak ngomong kau nih. Nak pokat dak? Galak. Nah, tapi di sini kau pakai jimat ini. Biar... Iyalah. Dak ketenggor bayangan dewek. Soalnya kalau ketenggoran bayangan dewek, dak diganggu BPJS. Wah, bisa mak itu eh. Iya. Ai, mano pokatnyo? Ini, ini, sampai. Mata pahit. Ai, di mana? Kak, pegangnya dulu. Eh, cak mano ini kak? Ai ribet. Taruh sini dulu be ah. Percaya pulo cari dengan cek nian. Eh, itu lah bang, bang itu bang. Nah, budak duo ikok ini yang galak maling pokat aku selamo ini eh. Kau tumbak kamu eh. Woi. Ah, maling! Tadi ado yang maling pokat ayah kau. Iya, sempet nyingok wongnyo dak? Sempet videokenyo dak? Idak. Ha, syukurlah. Syukurlah. Hah, dek, boro-boro nak videokenyo. Tau dewek kau, HP ayah buruk minta ampun, karet duo, pecak nasi padang. Boro-boro nak buka video, nak videokenyo cak ini. Buka pin be, lagi butuh waktu 12 hari. Mangkonyo, HP buruk genti be pake iPhone. Dak usah pening igo. Ke parkiran motor di PS Mall Palembang, tole ke kanan, ado plang warno ijo. Wong Kito Cell. Belamburan iPhone-iPhone baru dan second murah berkualitas. Kredit biso nian. Cuma modal KTP dan nyawo bae. Pokoknyo lebaran ini iPhone baru. Titik. Wong Kito Cell. Eh, cak itulah pokoknyo.